Iɣas duri kalhem berra. Uya, dik berra yelbes. Meda wagi si tejrun. Guten laxbar igut lhem. Yako. Lhem n zzman iḥerra, wa d as-injemn ur illa. Ixdam itnit. Qari dus lebnins. Han lhem n zzman, ar ismdud iɣurban. Ar ismdud iɣurban. Ar issermay afgan. Tigemmi teqqur, lagi si tejrum. Tigemmi teqqur, lagi si tejrum. Iɣ iggut lhem ar isteṣṣa. Iggut lhem n tawja, iggut ma ɣ tella tawda. Iggut lhem n tawja, iggut ma ɣ tella tawda. Iggut lhem i tawja, iggut ma ɣ tella tawda. Ma ɣ tẓrita ma iṭṭas. Iɣ tawdit-nni. Urju s aswa, yan ɣ trɣa, d yan sers irqqan. Mani ɣ tawdit s aswa? Urju s aswa, walli ikraz, nar tenti srwata. Ɣ mana weddi? Twalli tenti yufan, igawri ra tenti islen. Ra tenti islen? Yako! Yamna, tifawin wafulki. Tifawin. Ḥra ukan imil riɣ a nn sik ackiɣ. Wah, tastwa tafukt ɣ igenwan ay argaz, ḥra siti tḥiyyel taslt ukfay. Is labas? Lɛib d muttiɣ tizi ya. Iɣ a ttawɣ tasawent, ar ittaw uferṣaḍ taksart. Ur did nngara ɣ abla 66 n likcift. Hiya tiwzet ɣ iḍgam? Uhu, ya da. Genɣ a tizi lli ɣ ggan ifullusen. Ya twargit ka s t iga lḥal. Awa, iɣ gis tella twargit, hiya rraḥt iggutnin. Kcemɣ ssuq, zzeɣ man s asɣayayen f tewṣaḍ. Iwiɣ ya tfunast, riɣ as tinzen s ɣur bahra a gis iffuɣ umya. Yallah ufiɣ ya umsaɣ. Awa ikfa-yi 70. Ḍalbeɣ-as nekki 80, ar ntemcikkid nekki dis, kkes-as yas, kkes-as yas, alli biddeɣ-as f 75. Yallah ḥra riɣ ad as-nnaɣ Llah irebbeḥ, s iyi-nn issɛaqel ya ufullus. Urriɣ nn daɣ s iḍs, nniɣ a wer imil afeɣ sul amsaɣ lli. Ya Rebbi, ya Rebbi, ad sul afeɣ ɣar 70 tanit. Aywa, tufit t inn za sul? Ɣ mani? Ufiɣ-n ssuq ixwa, zzenzan medden sɣan, yader-iyi nekk uferṣaḍ, ixenni-yi, ɛlayn ad awen-ssikiɣ akeffay. Ha is ma tskart. Llayhennik, ma d itqqan is sul turri. Ifut nit lḥal ɣ ass-ad, a ḥafeḍ Rebbi, tafukt ka tseqqa. Ad ssuɣ lbahim n tgellin, a tent hlu ur inɣ fad. Awa ccur ad ak-d-awiɣ lefḍur. Uhu, ha is ma tskart. Ɣar kemmel larjrem, tawit t id nn iyi. Waxxa. Awa, ha-yi ftiɣ. Bismillah, bismillah. Ad irẓem Rebbi laqdam n lxir. Bismillah. Lbacir? Ṣbaḥ lxir a Lbacir. Ṣbaḥ lxir. Ur ɣid illa Lḥajj Ɛumar? Wah, is ihenna lḥal a yamɣar? Ma d tsiggilt ur ta ukʷ iffu lḥal? Akk awa iḥḍu Rebbi a Lbacir, nniɣ-ak, mani kka Lḥajj Ɛumar? Lḥajj Ɛumar ur ta-d yucka. Man laxbar ukan a d tsiggilt ta ideg ur ta-nn akʷ s ṣṣadar izwaren ɣ ljamaɛ? Iwiɣ-as d kra n laxbar, laxbar lmliḥ. Laxbar lmliḥ? Skkus a yamɣar, skkus. Ad d-awiɣ yat talberrat n watay illan d ixef-ns, laxbar ad ur gan ma d ittizwir-ns lmaɛida n yan. Atay d uɣrum d zzit, tserbit. Ɣila. Iwa tiyaqqen, tiyaqqen. Skidd iffi lɣmu s marra, Zzehra. Ɣan mursel iga trikku ran ssens. Lḥaqina ḥajja, d ukan sul ur igin win ɣid ula ɣid. Ma iɣ nɛaqqel. Kullu ma ila yiḍ, aḥ, nna d ukan tjiwjiwɣ. Yat ɣi mdin-iyi ilgmaḍn, yat ɣinn ḍerɣ d mani, ar tggaɣ taɣuyyit, ar tggaɣ taɣuyyit, iliḥ ma d-iyi ka issflidn. Ilgmaḍn a lalla Zzehra ar tggan imḥsadn, iɣ yan iḍer d mani, hiya ra kem-iqil Rebbi ɣ kra n ugḍi ra nn imil gis ḍḍert. Amma ini twargan is ad yaqqlay d iskfal ɣ twargit? Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, a kem-iqil Rebbi iqila. Ma zeɛma yana? Zeɛma, iɣ ad ttaqqlayt ɣ iskfal ɣ twargit-nnm, hiya rad teɣlit i kra ɣ ugayyu, ur as sul tnnrt ay ma ra t iẓran. Subḥan Llah lɛaḍim, mennaw ussan ad tmert twargaɣ is ad ttaqqlayɣ d iskfal. Ṣafi, ṣafi a lalla lḥajja, ad ukʷ bahra sul ur taddert tawargit, acku kra s a tent taddert, kra s a tggant ṣṣaḥt. Nekki ha-yi ftiɣ a nkkiɣ imekli, ma ḥedd tlla sul luqt. Nniɣ-am a Zzehra, mennaw ussan ayad ukan tḥukkuɣ afus-ad afasi. Rad tamẓt kra. Tɣezzant a mma ḥajja, ɣikan ad ttinin midden. Bacir? Nɛam a lḥajj. Izd ṣṣaḥt a trẓemt nna ɣ ad isa tḥiyya tqqen, in ca Llah. Beḥra imil tama ra tt qqenɣ a lḥajj, a nn dark ackiɣ s tgemmi. Is ihenna lḥal? La, la, ihenna lḥal. Ɣar d ikka ɣid umɣar, saɛt iseqsa gik. Amɣar? Yah. أيي ور تن نيت يبدر أك يد بو الضريبة. أوهو يا الحاج، كرا ن الضريبة ور يي ت يبدر. أيوا، ما زا يكان لقدام غير س لمحاين وتايلكي. إنا يا سيدي ماس يسفلد إ كرا ن الأخبار غ الجماعة. ميت كرا ن يات غ تمغارين نك. هكا وهكا وهكا. هي غيد أمغار نكرا يا كرا ن الأخبار وكسنت تكمي نو. مقار كرا ن يات غ تمغارين ينو ما ست ياغن. أوهو يا الحاج ور ت ياغ يات. إس را ست يد ياكو الحال كيي ولا نتات. مالك البشير؟ إنا يا سيدي ماس يغرا اسم نك غ كرا ن الدوسي. يتفار اسم نك وحرامو، زعما كيي د تمغارت نك. مانتا كيسنت؟ أوهو، مانتا كيسنت الحاج ور يي ت ينا. أشكو بحرا يري يغرا اسم، س يغ يسمون والي يرزمن الدوسي يوريقن ان. أيوا، ما زاغ ن وحرامو هان. غينا أغ يسبيد الأخبار. هاي أ ودي يسن ومغار موسى أ يسنوا تانكولت نس. يفا ياك الربع ن الأخبار، ياج كراض الأرباع ياضنين اللي كرانين أرد أغ تن يزنز، ياك. أوا الحاج ور سنغ. تسنت ما تسكرت؟ نعم. زايد سليت، زايد سليت. إناس إنا ياك الحاج أن داري يزري تيزي ن يمكلي س تكمي. واخا الحاج، واخا. غيلا. واخا. وحرامو. أحرام بالله. واين أ ودي المليح. أباه را يك المليح، يغ يي د تيويت كرا ن الأخبار عدلنين. إيويغ أك د جو الحاج كرا ن الأخبار هرشنين؟ أوهو حاشا، ورجو يي د تيويت ويلي هرشنين، ولا ويلي عدلنين. ساول زا، أوري مين كرون ديك الأخبار عدلنين يا أمغار. مانتا غ تمغارين نك الحاج أ يكان زغ ودوار ن يد ومغار؟ أوا، كلو تنت، أدوار ن يد ومغار أغ تنت يد يويغ. هان غيلي غ نجلا غيلا. ما يجلان؟ را داغ ألسن مدن أ كا ألسن، وكان يات غ تمغارين نك دارس أكال غين. واه، واه، أيوا، الأخبار عدلنين أد يي د تيويت أ أمغار، تيكلت أد تستاهلت وكان يمكلي أد اللي تشيت. باش، مانتا كيسنت، د منشك ن واكال أ يكا الحال؟ اسم ور ت زريغ، ماش البقعة دارس كراط الفرصادات. إكا ياس د وغاراس د غي، د غي، د غي، د غي. هي، أوروبا أن ور د البقعة. واخا، مامنك زا س راد سنغ نكي مانتا كيسنت مي يصاحا؟ غايان تهنا كيس الحاج. أوا، هاك ين غينا أ أمغار. النور ما تنخبى. أك يهنا ربي. أك يهنا، أك يهنا ربي. ماتا ختاد أك ما كيسنت؟ فوك كيس د الحاجة صفية را يك الحال. الواسي زنتنا داري يكوت واكال. تومز أك سول أ عمر. تكا ختاد داري اللي غ تشيب، فاد أ را د يباين الخير نس. سول س وكودي. أين حنا؟ إميك ور خسيغ. غزان ويلي نان يغ يكوت المال أر يسخلو. قرطو كوتو مصداقاري دابا ما تجماعت د يخف نك. تغلي يان سول تكين الشطات أ تلايتماس. حسن، سبحان الله، ما د تجماعت؟ إزد أجماع غيلي؟ نغال يس أكو ور ساولغ. كد هلي يان ومزوغ أ تسفلدت إ الأخبار. الأخبار هي مامنك؟ كد كا هلي يان ومزوغ أ تسفلدت. إما نكي بيغ غيد ونفوس، كلو ما يكا بابا أر يشتا يمكلي نتا د ومغار باش أد أويغ الأخبار. ور يجلا يات أ لحسن يغ يي أكو تفكيت الأخبار، واخا كيسن تكيت تاكرايت. هاتي ولتماك أد كيغ. ولتما؟ حلولي. تلايتماس د وانير وكان أس باقا را يسن تيني نان أيتماس. سول يس عن جدري، إيس كنزي، إيس رقب، سول يس حلولي. حلولي. لا صباح الخير والرباح، ترواستا جديك الورد يغيلها غلحوض. لا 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 لا، صباح الخير والرباح، ترواستا جديك الورد يغيلها غلحوض. تراران. لا لا، صباح الخير والرباح، ترواستا جديك يلا غلحوض. تراران. لحسن، مشكية. تيزوار كا يسين س يميك. غير فضرت تولني تسول أر د وكان. يغ يزري العصر كا واعد إلا يكان يان. يسيو زغيد كابريات لوقت غ نفرقنا. ما سري يكا الحال؟ مل يي زوار ما سرك يكا الحال كيي، ما د فلاك يكران، ماني د سرك تكا لحنانت أد؟ مان لحنانت أ ولتما؟ ور د فلام زايد غاياد؟ واه، ماناغ يي د جو تيويت لفضور أر أحانو نو، ها؟ سير دو مارك، تكملت س تاريت مجات، إلا غير كرا. تلايتماس؟ ماخ ور د كي تكيت ولتما حنا؟ فضر أ ولتما، فضر، فضر. أد فضرغ أر س يمكلي، أيوا شغ يمكلي س يمنسي، أيوا شغ داغ يمنسي. لحسن، يس تريت أد يي يسنخاب بالتيران؟ وا تلايتماس. ما كمي يزان، د مادام ينا نسيرد لكيسان. إزد أ ستو تيزدي لسان تاجرة تكيت؟ ها؟ وكان أر تيزي نا تريت، تاوزت أر تيزي نا تريت. ور ياك سول نيت ما كمي يزيوزن. ولا وداك ما أ لحسن. إس ني كا سرسغ أكايو نو أد كنغ، أر زرين تيت، أر نيت تواركاغ. إيه، إن الحال. أك ور يسيود غايان، يجيو جون كيان. مل يي وكان ماد تواركات. أر تواركاغ أ لحسن، يس أر نكرز نكي د ينا كرا ن واكال. يميك تغوي ن تكورسا غ وفوس ن يان الصندوق. ما راد أك ينيغ أ لحسن. إعمر الصندوق ان س وورغ، د الياقوت، د المرجان. حلولي، حلولي. وكا را يتصحو غايا. ما س تنيت أ لحسن؟ أيوا، أيوا. هاتي يس أر تفاسارغ تيواركيوين. مرا سر تفاسارت، أر نتعمار الخناشي، أر نسمونا نكي د ينا. ورغ ين، ورا ما غين باينن غ تواركيت، ورغ ين خطر. أوهو يا لحسن، يان ربي أ يلان. هيا ستو تقمام. هان أوا تاواركيت كا أيان، عاقلغ توزونت ن ضيض، أفغ د والو. س أكويغ تن دنيت، ها ليغ يفاو الحال. Waxxa, mad is iga ṣṣaḥt lli s tennit. Ur rad isttu ta s lḥeqqin n wurɣ, d lḥasanit, lyaqut d lmerjan. Wa ɣar asi ɣunck nna trit, tawargit ka ayann. Imma iɣ iga lḥal ṣṣaḥt? Iɣ iga lḥal ṣṣaḥt, aswar maci wayra ɣ dina. Ṣṣaḥt ar ak, ṣṣaḥt ar ak. Ar ttinin tawargit iɣ zrin tyiḍs, ar tṣḥu. Hati ɣayann ka f ur yalla ad iyi-d sur txeldt, tawargit iɣ izri lfjer tga lkdub. Nniɣ-am a lalla ḥajja, sfeldeɣ-as s imezgan-inu lliɣ as inna umɣar, mit, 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 kra n wakal illa ɣ uduwwar n id umɣar, ra gis izri ccanṭi. Iyyih, ṣafi, ṣafi. Akal n tgellint n jedda ayann. Is akk ttuɣ is yad illa. Sul iggut a lḥajja, ur akk iga ma idrusen. Iɣ ssnen midden ayda illan dar tgellint n jedda, a tt irḥem Rebbi. Acku tigellint n jedda, a tt irḥem Rebbi, tkka-tt-inn tga lqayda qdim. A tn kullu irḥem Rebbi. Iyyih, testahla rreḥmt lliɣ tesker afulki tgellint. Nniɣ nit akk ma za lli ka nn kmzeɣ afus-inu afasi, ur a iskirkis. Yak nniɣ-am-t a lḥajja. Iyyih. Ɣar ḥiyyel ad tamẓt iqariḍen ggutnin. Zayd, ad sur iyi tinna tsmeq rriɛ. Ma lferḥ mu tḥiyyalem, ma turu akk illan ɣ ixfawen? Ma rak mra zun ur iyi cɣal a tilit d ixf-nnem. Ferḥeɣ-am a ḥajja. Rba d gigi iskawen. Ferḥeɣ-am, ferḥeɣ-am bahra bahra. Hati udem n lxir ibayyen yadlli bedda. Lalla Ṣfiya. Nɛam, a yelli. Is tektit ḍḍurt lli lliɣ am nniɣ riɣ ad skreɣ ljemɛiya n wargan? Nra a nseɣ kra n duzan macc ɣlan. Nra ɣir baba ad iyi-d tektit. Yah, ktiɣ ɣar ɣass lli. Awa ɣilad, nekki dim a s nqdar a nsker lmecruɛ-ann, yak? A xalti, a xalti, xalti. Nɛam, a iwi. Ixaṣṣa-yi-nn ka ad zzriɣ ɣar lpirmi. Geɣ ccifur-nnem, ad sul ṣṣugeɣ, hati ixaṣṣa-yi ɣar lpirmi. Nekk rad ak izzri lpirmi. Aḥlulli. Ajjat a wi xalti ad ters, tqabel ixf-ns. A kun ihdu Rebbi. Wahli, is ixaṣṣa a tmyur ɣikan. Hati ur d ɣar acku tga tamilyunirt. Ma d daɣ iga tamilyunirt? Zeɛma talli dar lmlayr. Ur d kullu dars ɣunck-ann. Acku ur d akk a xalti tssent ma igan lhiktarat? Hati luturut, iqariḍen ayann. Aḥlulli, ḥlulli. Rad tḥasabt, ar tḥasabt, ar tḥasabt, ar daɣ tḥasabt, ar tḥasabt, ar daɣ tḥasabt, ar kiɣ am ijla lḥsab. Is ma tskart. Ijla lḥsab ana tistennax mgis. Matta ɣaddi d aqqur, isimna lḥaqq. Aḥlulli, ḥlulli. Hax tani ddiyuc ka tga tamilyunirt. Acku ntni luḥen beddal hem fusga. Ula d nekk rad smnaṣṣa tafukt igenna. Ma tga ẓẓher. Walu a lḥajj. Ɣar ddrit ferḥen s xalti-tsen ḥajja. Max ma d-igguran f xalti-tsen ḥajja, lliɣ as ferḥen? Baba, is ra d-ka sul iggru afulki d ɛla xir a tin Rebbi. Yak, yak. Awa ar d ilul ng-as isem. Hayyi ddiɣ s tmezgida ad ẓẓalleɣ. Waxxa, zayd ad iqbel Rebbi. Amin. I Rebbi, mlat-iyi ma helli yejran. Kra yefreḥ, kra yeqreḥ, kra ur yessen ma helli yejran, zud nekki. Awa, akk ɣikad ad tga ddunit a yelli. Yak. Ur awa-d ssineɣ a Ɛiyad is rad nit tiri lḥajja a tettef s zzman neɣ d uhu. Wa Lbacir, is ɣar tla aytmas s lferḥ igguten, is ra gis tennat lḥajj. Wahli, ɣad izri yan, lliɣ ur tabudl n waman. Ahya? Max ma d-igguran ur akk as-d-iwiɣ nekki laxbar? Lḥajja Ṣfiya a sidi, iṣaḥ-as kra n lmelk igguten ɣ wayda n tgellint n jedda-s. Ma d awa ttinit? Wa is tssent ma igan lhiktarat n wakal? Ra gis izri luturut, ma issen awa a Ɛiyad mencka rad as-gis iṣiḥ. Awa hiya a Lbacir, rad daɣ tḥasab tiqariḍin ar kiɣ as ijla lḥsab. Ahya? Wakwak, imikk ad iyi-t injem, ta ur as-d-iwiɣ laxbar. Aywa? Wa ml-iyi a wa Rebbi ma rad skreɣ. Ma rad tskert? Iyyeh. Ad a gma tskert lblant, tbiddt lgddam n lḥajja, tinit-as ha ma illan, ha ma illan, tffuɣt gis. Iha. Ɣikan a rad skreɣ. Qam qray. Ur gis ɣikad ula ɣika. Tessent ma tskert a Ɛiyad. Nker sbadel ssaɛt s tayyaḍ, sbadel ula laxbar s wiyyaḍ. Ur a gma ḥaqqan nekkin turi diɣ. Rad ftuɣ ad sselkmeɣ laxbar i Rabḥa, ma ḥedd rɣan sul. Ad tsuzur kkin mani iḍnin taɣ tguḍi. Akk-id urriɣ. Qam qray. Nḍalbi wṭbib imikni safar nuran ɣi wajib. Tararan, nḍalbi wṭbib imikni safar. Baha? Yamna, wa ḥeqq bab n ljmil mqqurn. Iwi-d midd Rebbi ixtizinz, tufi-d adan-inu, ḥarni-d adlis s rɣana, illuna, rad imil tnemmili ddres s laẓ waḥlig-inu. Amẓ ki, yak lḥal ɣar aḥlig-nnek, ur ukan teẓrit talli inkern ɣ tgemmi. Ya Laṭif, ya Laṭif, is ihenna lḥal? Lalla-k Ṣfiya. Ma s-tt-yaɣen? Lalla-k Ṣfiya, isahel-as-d Rebbi ɣaylli ɣ tin wurtan. Kra n wakal, ur akk ssneɣ ma ṭṭawec kelli s nnan iga-t, iṣaḥa-yas ɣ ma lli tkkusa ɣ tgellint n jedda-s. Ɣayan lmelk iggut a iga, Allah ihenni-k ur iyi-d-yaɣ. Tgin dɣi tkiya bihi, ar ɣinn semmilin midden iqqariḍen. Tlaytmas. Tlaytmas. Awa, nkka lla Zahra ɣir tesfeld ɣi tjemmaɛt. Rebbi a isfawen. Ini ɣir ɣayad, lla Zahra ra ig lḥal. Uhuy, lḥajja ig lḥal. Deg lweqt n lerzaq. Ɣid kan itla ɛendam. Awa s-tt ka ur ikcem cciki iɣ tumẓ lemlayr. Irkan n ddunit ceqqan. Ar sbadaln afgan. Ad ten-ig Rebbi ɣ lejyub-nneɣ, ikkes-ten ɣ lqulub-nneɣ. Kemm a lla Zahra. Mac midden ur kullu gan yan. Ad ka ig Rebbi sselamt. Mani ka ig Rebbi sselamt? Zeɛma tbadel lḥajja? Wa lḥajj a s ksuḍɣ a fell-am ibadel iɣ mmussen iqqariḍen. Wah, zeɛma fell-ati ibadel lḥajj? Uhuy, ur nniɣ. Aḥ a lla Zahra, icqa ṭṭmeɛ. Bu lmal, aynna s inna ar as-ttinin midden iṣḥa, meqqar iga lekdub. Ṭṭmeɛ iga ṭṭaɛun. Tɣẓant. Nnan willi zrinin, gan-d igadren aytmaten zzeɣ wis sa ignwan. Lkmen-d ukan akal, bḍun. Wacca iga ṭṭmeɛ. Tlaytmas, Tlaytmas. Ma yaɣen? Nɛam. Ackid, ackid. Barak Llah, barak Llah. Tafukt ṣafi. Uhu, ayyur, barak Llah. Ḥeqqeq, ḥeqqeq ma teẓrit a Lbacir. Ur akk sul ssneɣ ma yad yuf tafukt, yaf ayyur. Ma ɣ na yufen wayyaḍ, izd ayyur neɣ tafukt? Ur ssneɣ. Ayyur a iga meɛdur, acku netta ar yaqqlay ḍiyyiḍ lliɣ llant tillas, neḥtajja tifawt. Iyyih. Yak. Iyyih, iyyih. Tlaytmas, Tlaytmas. Iyyih, iyyih. A yaɣen. Ackid, ackid, ackid. Iyyih, ɣani snit is ḥaqqikan. Tlaytmas. Llan dar-i yan sin iwaliwn, ar d tiri ad am-ten-iniɣ. Ini-ten-id a Lbacir, wala ini, hati tennit yad 100 n wawal. Is iyi akk ijla ma ra s ttiniɣ a Tlaytmas. Ara ini. Ay timmi? Ur akk iddi laɛba ad. U ẓriɣ yad is nna d ur akk sul ira lxaṭer-nnek ad nerẓum lmaḥal. Ɣir ar temrwayt ger temɣarin, matta ku ma iqquren. Ḥetta kemm, is rmiɣ, ur jju teẓrit bnadem iɣ irmi? Iyyih, tella rmiṭan. Baha. Nɛam a Tlaytmas. Tiwit-iyi-d ɣaylli f k uṣṣiɣ? Iyyih, iyyih. Is alliɣ ɣir d iffuɣ Lbacir. Hak ma rmiɣ. Lbacir, ar ukan sr-i itteqqel lḥajj ɣ lmaḥal. Yak. Iyyih. Waxxa a Tlaytmas. Hiya ra tettut, yak? Ar kiɣ ukan nkemmel tajmmaɛt. Waxxa, waxxa, zayd, zayd. A Baha, ur tament txwa. Ɣaylli s yad ira baba. Iɣ-t tuṣṣit, zud tuṣṣit lexla. Yak tuṣṣit-iyi? Ha ɣaylli f iyi tuṣṣit. Lfermaj abeldi n taɣaṭṭ. Ur illa ma mu iḍer i taqqayt-nnes ɣ timmi. Kemm ad as izwur. A k-isserbeḥ Rebbi a Baha. Amin a Tlaytmas, nekki ula kemmi. Iyyih, ur ssneɣ iɣal yan lmufid. Sawl a Baha ya lxenc, ur ak teẓba Lbacir. Ur ssneɣ kima xelli ɣay d ittfuḍ bu jjenwi taɣ-t ccṭinu. Baha? Is daɣ ur tufit taɣaṭṭen ma d tsawalt, ar tsawalt ɣir waḥduk neɣd mamenk? Imma kiyyin lli d-ikcmen s tgemmi n midden ɣar s lḥessa, mamenk? Yak ur kcemɣ s wayda-nnek a Baha. Ayda-nu? Ayda-nu ra sul tḥasabt ar kiɣ ikemmel leḥsab, sul ur t-tkemmelt. Ixeṣṣa ɣir ay tamẓ. Tagrut? Uhu, agru. Ma trit, ma trit, ma d ukk trit, ma trit? Mel-iyi a Baha, ur nn ɣid ikka Lbacir? Ḥra nn ukan ɣid iffuɣ, ɣir wiss izd lmaḥal a s ifta. Acku isaqsa gig-i ɣ tgemmi, ur ssneɣ ma d ira. Zayd tsaqsat. Lmaḥal? Ftan willi skarnin lemriya ɛdelnin. Mac iɣ llan lemlayr, ar zzizgwiɣen udem, ar t-sfalkayn, ar kiɣ iga zud ayyur. Lmal iɣ illa, kulci yujad ɣ ssuq. Ccɛer tella ṣṣbaɣt-nnes. Gar udem tella ṣṣbaɣt ula ljir-nnes. Awa tiɣzi, illa ṣṣebbaṭ is tt-isɣzifen. Leḥrir, lbelf, ar isfalkay yan meqqar ixcen. Lḥajja Ṣfiya, lḥajja Ṣfiya. Tifawt n tgemmi mqqurn. Ttaj n tawja. Ayyur yut-n s izenẓar. Issefl ad as tskert, aywa a Lḥasan, kra n tenḍamt. Ur iḥtajja bab n nnḍem ay isfrurri awal, ur iḥtajja bab n leɛqel ma ys imla. Awa sfrurri, frurri. Lḥajja Ṣfiya. Tanḍamt, ma s trit ad tssefldt, tabeldit neɣd lhip hop? Ma sul iran abeldi? Ini-d lhip hop. أحلو لي. تك تك تاك، تك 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 تاك، تك تك تاك، تك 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 تاك. Lḥajja ṣfiyya tgid tgid tgid, ajdigi llan negri jdigi. Lḥajja ṣfiyya ifka mrebba fulki ula ccan, ɣanna f tgid mmuccan. Lḥajja ṣfiyya madam innan ur tgid, nekkinni x tgid tgid. Lalla-s n temɣarin ur amlek mttifn zid. Lḥajja ṣfiyya akbla kum ttussuɣ kunna tumzda qarid. Wayyak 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 ma yistut. Lḥajja ṣfiyya madam innan ur tgid, nekkinni x tgid tgid. Lalla-s n temɣarin ur amlek mttifn zid ula raddis n tgiddit. Aḥlulli. Tanmirt iflejjan, tanmirt iflejjan a Lḥesnawi. Lḥajja Ṣfiya, ara-d afus-nnem a t daɣ nssuden.